Yang berisi doa serta pujian kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, karena telah melindungi dan memberkati masa kepemimpinan Penjabat Bupati Bapak Albert Huppy Wounde, S.H., M.H. selama kurang lebih 9 bulan memimpin Kabupaten Kepulauan Sangihe tercinta. Sumalengke adatẹ̌ su Komorẹ̌ Mawantudo. Dalo su Mawu Ruata punguta tarantu. Malahiking santinia. Dudalingang su kanandu tempo biahẹ̌. Su wanuamu siya urang napamulo. Ělang'en i keta dingangu Wadato. I amang Albert Huppy Wounde, S.H. Pote ni tatentang adatẹ̌ su taniwang. Nigělị tamo munara masalahọ. Manguring panto, pakta tumiahẹ̌ su Tampungang Lawo. Ika kěndagu suara. Munara ene nirae kamu rawasa. Pingaunang běrěsi, nirasa de su kahalo. Nariadi tumanggihu pingnanelehang u kakěndagẹ̌, madisi uwarang tau Tampungang Lawo masalai, piạ adise, provinsi, kakunia. Su sabakang patiku gabi ene lain. Marau ipesek saroba. Kangkomo, dirorong, malisang, saliho. Pangapisang pato, pekapang iani. Kụ tatarending i ninang kodạ e kai nadeno su sabalang. Dalo sěmbah ilalangkang hiwang Genggona Langi Duatang Saruluang. Su kasělitang i sie. Sulane untu mampo, i sie marai tamang nanuntang. Tamo su gurị kụ pamerong munara. I kami měnganirang datung dong Tampungang Lawo malahěngkang tarima kase. Si amang matahuena, namundugu munara su Tampungang Lawo, niringang'u kantene. Dingangu Wadato i keta adi i ninang Josephine Mathilda Wounde. Nimimbang munara niundang basu watu manta salone. Kụ maning i amang su kalondo dunia. Dingangu patiku dadi kumone. Deakeng man deakeng, limukang man limukang. Deakeng u rorong, limukangeng kalu maeng. Mapia puding gaharu. Dalaị sěntawe rumoro. Mapia sěntawe maharo. Kasělahu kawasang Genggona Langi. Kakěndagẹ̌ tawe kakah tempone. O Mawu Ruata datung tulumang liung paduli. Tentang ulu gue mama tulang. Bọ u orasẹ̌ ini sarang tempo mahi kěgatiang. Mawu Ruata mambeng kědungang somahe alamatẹ̌. Tarima kase. Adalah senantiasa yang merupakan ungkapan yang mendalam, berisi pengakuan akan eksistensi sosok Bapak Albert Wounde sebagai pemimpin yang cerdas, pengayom masyarakat yang bijaksana, sangat peduli dengan keberadaan masyarakat Sangihe, termasuk menggali dan melestarikan budaya Sangihe yang hampir punah. Kakumbaedẹ̌. Nasan kiasan. Lahakotang. Argumentasi. Kalendesangu matahuena, i amang Albert Huppy Wounde, S.H., M.H. Niwowong kaliomaneng, nisariang těntiro, nitirendang kapande. Ore kapapelesa, natilang su munara, ni orang nakoa pangaha su tatempangeng kapamonarane, niramaha pinatangkiang, nihengke malambe su Tampungang Lawo, gendange 9 bulang. Pemimpin sejati nan bijaksana, Bapak Albert Huppy Wounde, S.H., M.H., dibesarkan dalam doa, dibekali dengan kepandaian, dilengkapi dengan hati nurani yang bijaksana, dewasa dalam pengabdian, di tengah bentangan karir, diutus menjadi Penjabat Bupati Kabupaten Kepulauan Sangihe selama kurang lebih 9 bulan. Lahakang. Kecenderungan. Katulide dingangu katengade nehamu su enduma, nangihing patiku tumbatiba u munara, nakoa pemamate, sahi lumahiwa. Tangkiangu anak u kawanua, makehage, maiki leta mangayata pasalihang, nanadia saliwang u penanae, mamile pangaha, manireda sasembo u Tampungang Lawo. Kebenaran, keadilan, disiplin berakar dalam sanubari, menuntun semua aparatur sipil negara di lingkungan Pemerintah Daerah Kepulauan Sangihe menjadi contoh sejati. Tekun tak gentar menghadapi setiap tantangan dalam pelayanan masyarakat, menyiapkan proses pesta demokrasi pemilihan pemimpin daerah Kabupaten Kepulauan Sangihe. La Pelengkap. Ngenang u katunduang, makaketa su ralung enduma, sua ketung pesasema, mendangeng kemonang su wanalang kararatuang Tampungang Lawo, ta kawulenang. Maka rempige su ralungu naung, nakoa tiala, nihunduge su tundu, nitarima su kalalendang naung, sulene. Tatanan budaya terukir dalam sanubari. Di saat jumpa awal, diterima di rumah jabatan bupati, tak pernah terlupakan dan kini tersimpan di dalam relung hati yang terdalam, menjadi bukti bahwa telah diterima dengan kerendahan. Sirahi katunduang, negara dana katunduang, niketa su katanudu areta katunduang, dahulu ke pesasuma, kuehengke kahiruang. Nena elang pai-pai, nakoa tiala lambungu Tampungang Lawo, pusaka u ana pulung mobawaula, uwari nuwe, komorang ko nanirela tundung Tampungang Lawo. Mengeta areng Huppy seba Kalendesa mata una nena hinsi. Kecintaan pada budaya Sangihe menggeliat di sanubari, dinyatakan dalam ketulusan mempertahankan nilai kebudayaan. Bersama pemerhati dan pencinta kebudayaan, meramu jumpa dalam kebersamaan, mengangkat tenunan kain kofo sebagai ciri khas Sangihe, warisan turun-temurun bagi generasi ke generasi, sehingga Badan Adat Pembina Kabupaten Kepulauan Sangihe memberikan nama pemimpin bijaksana pelestari budaya yang berupaya melestarikan nilai-nilai tradisi kofo sebagai budaya Sangihe. Lan Harapan. Mawu i Ghenggona Langi Duatang Saruluang maninta, manenda, manemba su munara, maparento, maning marau su mata, mahampu su naung, masema su kalima. Allah yang Maha Kuasa, Pencipta semesta, melindungi, menggembalakan hamba-Nya dalam melanjutkan pengabdian di negeri tercinta, mewujudkan damai sejahtera, cerai di mata dan di hati, senantiasa berdoa. Akan Simpulan. Suli ma denggo narangi, biar ini mapapadu. Di tangan Allah hidup ini terpelihara. Diundang dengan hormat Bapak Penjabat Bupati bersama Ibu untuk berdiri di tempat. Bara sesari wataha nihunduki wataha lawo, niasa su kamangan seke amamurangu wahani, iteking tenda umusa, iwete sasoho pangalo, isarakang su marambeng Tampungang Lawo, su wareng niketa Karendesang Matahuena nenahinsi katunduang. Ku tarimako, makoa tiwa, makoa tatiala, u i kite naung kai wou surare sembua. Bagi tenda, bagi tenda, parawa, bagi parawa. Tenda takalawesa, parawa takalesabeng. Kai kalesabeng kereapa? Maka koko senge manarangi Duatang sarurua. Lulahiwalamu manireda bihinga. Samatang i sie penamu balerang kakendage, tamawawela. Yumorangi ipedingang tawe mananentang. Mamenteng ade, mamenteng ade, mamenteng ade. Katialang tuang su tampa ini nemuna. Ku maning mehia u soa, kai pakasau medoa. Maning seng matai dorong ai liburi. Maning mekurang metau, tawe mailang su naung. Koa kere tamba su nau. Ta maning. Pedang atau bara yang dibuat oleh penempa besi yang ulet dan pemberani diserahkan kepada Bapak Albert Huppy Wounde, S.H., M.H., sebagai kenang-kenangan atas dedikasi yang tulus bagi Kabupaten Sangihe tercinta, sebagai Malambeng Tampungang Lawo sekaligus Kepala Adat Tembonang u Wanua. Dan oleh Badan Adat Kabupaten Kepulauan Sangihe digelarkan sebagai sesepuh adat Karendesang Matahuena Nenahinsi Katunduang, pemimpin yang bijaksana, pelestari budaya. Bapak Penjabat Bupati bersama Ibu berkenan kembali ke tempat duduk. Adalah doa yang berisi permohonan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa agar tetap menuntun perjalanan hidup. Komorang mawaktu ke ladate, maye kite. Dalo semua ilahingke sareng tengong Duata. Mawu malahiking Genggona beliung paduli. Daralo adate tatarima kase isi su kami su tengonu. Pelahikingu nakarau ke pemawiyai kami. Nakareba karua burange su taung ini. Tarima kase su ana u sembau. Tarima kase kami natinalung dokeng bou tetau munara. Kawasanu kakendagu nangaha lalesangu tinena. Hakiwe munara ini nawadipe kere ipekamuang. Tarima kasih su ana'u kawanua su Mingkaimu tampungang lawo. Su aha ingamu penanirung. Penarung kadu sukengawa ketune sio urang penanirungu. O Mawu Ruata, nilahe su elangu esek ladate. Albert Hupi Wonde, SH, MH, namihin ana'u kawanua. Alamate ue leta u munarane. Apaleto abangi peketahumang tadea u pia tatiala mago laiki endumang. O Ruata pangumbalerang. Bakudu pebawiahe seng nanganape. Aketung pinadaringaning elangu kinawing amia ikatendaga Josephine. Ore lai dagurang lemone apai weng ikatendaga naurenteng sarang Jakarta. Kanandung dararengang sarung liwang, su rurunge, su laude, su winangaeng, sirungko, tentanure, apakarau bou haghing silaka, sasaruka ku apakawuna, su elo orang su larungu karalunsemahe. O Mawu, o Ruata. Iradorong su tengonu, aramate riagang si sire dua langu, sio ulang, naluhude tinena, katanua maparetong lunsemahe, bou kawanua, su tampungang lawo. Aramate patiku bawembang tumatimbang munara, mana pasu tangkiang u ana'u kawanua, senduruhe sentinena. Kakanoa'u, luang dudato, tulumako i saki'u. O Mawu Ruata bou kebi pangaha'u kawanua. Mededorong ampung su patiku bou sala. Kinoa su tengonu. Malohumpa'u tatarima kasih. Ore lai patiku tahago su tengonu o Ruata. Simbulu kawasa. Dingamu kake masuku. Amin. Mawu i Genggona Rangi marambeng saruruang tutatingang. I kami naung tutahiang. Medorong su Mawu mang pahundingang. Pangae seng ubuse tanuhen dadarure. Panganggu si kami meneta bou tembonange, bawembange, tumatimbange, ore patiku ana'u kawanua su tampungang lawo. Yumbo rangi dorongang panirung panige hombang sarung ipesombang. Dumarengke su samane subada'e parahundingane. Su tatempangeng ta'apa makaraihi. Tembonange, tumatimbange, bawembange, patiku ana'u kawanua seng namunara, mang makakarokose, su rarungu kakendagi Genggona Rangi. I Amang Albert Hupi Wonde, SH, MH. Ahu si hontong bagiu menarude bihingang. Matatendeng su maruku madarui su wentenang. Apa tuwo, apa sombo, pehiking patone, aredu nusane. Timonang sehibu ma'iam bagi lempuru dudahiba timpelu tatanatang yupung delu mahendelu. Kai lehasi mangkore sureng tamasore ore mabudem bihingang patuwong selamukang. Ilengge tamarengge marenggewe kereapa. I Ruata ma nireda. I Genggona ma nangkoda. Mentehang. Sakeko su pato ranginging pato tamarahengking pato sasakene banduge nanongkodane sahiundurage. Sasae menere bowa mentere dua wadoa. Kinaringung karea kinaringung torangare. Maning mahasu matope. Sehibu mang mabari. Soho pangara bari kentengang lawebeng pekakamateng. Ku maning su pondoru dunia deakeng taku deakeng libukang taku libukang taku deakeng rorong libukang keng kario maling. Darai sentawe moro mapia sentawe mahalo. Boking tamegi ratung sanedeho. Kadeho darai kanabo mapia. Kadeho kona. Duata manirung manentanude kanandung tantempangi. Kaselahu munarang Mawu Ruata e katengade taka tatomporang. Mambeng tengade mariadi kerene. Tarima kasih. Kemudian Elohebi Elangu Mang Menembah. Makna lagu ini adalah penyerahan kehidupan manusia kepada Allah yang berkuasa. Tangan-Nya yang perkasa dan pancaran sinar kasih-Nya menjadi benteng perteduhan yang teguh dan kokoh dalam segala situasi dan kondisi hidup yang silih berganti, membuat manusia tidak takut dan gentar karena Ia tetap setia menjaga dan melindungi. Bersama dan di dalam Tuhan, hidup ini terlindungi dan terpelihara sempurna.